Lühin lese 15. Sunggigü le nyu hi hena. Npugü, sügü le nka rüshüka nyu yelotila? Sügü le nkenshüka tsü thung Zayan gen rüshülo watila? Tha lihi nyu ye Sunggigü jo zan kehü, lo azin tse nyu le nji yo tsü the kehü. A jo le ketsin, lo anyu ketsin the kehügü. Lo me gen zo he kemügü. A pfünyu gen thezü shü he kemü, lo a kazon kazin rüla zon shü he kemü. Sunggigü le khe kela nyu ntsü kehü, ayi Npugü jo nyu kehü nyu rühu kehügü. Azin tse a le nyuzon nji yo tsayen neyen tsü the kehügü le yeloti. Pisa pe me tapio a kechui lo he kemü, lo join ki lo kemü kendi nyu nkhin la he kemügü. Lihigü ye hidan hi the kehü nyu le, azin tse kenshü kendi nyu binti.